Tsingrangba yu müide, ihnü iya kang yuzi roh-i, akhi kya khüdu, müthe sonyareng, Sangtam lila, ate tiza, 1983, küreba asangkang January te threkhe la, Thangphir Baptist Lithro la, Pastor thsanung tsicho, hütsüla mütrarang zedunü, ihsa, Thangphir Lithro la, sanyaba nguchiba, chakang nü kang yareba sang tiza liroreng, ko kang yareba sang la, Thangphir Lithro te yangli yangthsa thsaba, ko müyurang, ko Thangphir, tang mütüm baba la, aikya müla, khütoi liro arete künyangba. Icha tua tsa müleng, iya müthe müleng, ashusha kang khütoi. Amüthe lümlong amüla ngucho müleng, tanye, Thangphir nü, kang yareba asangba la mütrake dashila, atu tu müdonung, tu shirenung, hütsü yonung mako. Ta, chenye kang yareba asang dashila, khütbi dusa, ikyang sudi jenung, mako ko tracho müle. Hütsü tranung tsa müchero soba, akhudiba Thangphir yangdong la, yangli yangthsa thsa re ko Lithro la langnü rang, ko tang mütüm baba la Thangphir suro nyitsa re khütoi shubi shuza lirong, ara atro, ara arukukhunü. Chenye tiza, i sudi khenye le ko petition jenung thsanü, vatra tranung thsanü, müchero so joning dang. Akhudiba, Thangphir suro nyitsa re apüm khyang anengse jüre. Anyüla, i künyangba khüdu, ko Tsingrangba khyang anengse jüba tsang, kang yareba asang la mütrake ko. Kang yareba asang lirode, khütbi dusa, chenye la, abi müi kulang wa kole, Dimapur Gonma müi kulang wa kole, ko müchero so. Chenye la abi mütsanung tsai, e so tsale ko mütocho müle. Iya kang la pamüling atu chenye hiba atsiba hapta nya, ire te thre asang tsü, machi thre asang tsü, takra bi se rona, revival camp thre khenü thre asang. Akungu themgo, thre asang romang tinü, i münyi phe chiba, hütsü cha kunü, chenye la, abi müi kulang wa nung tsa tsale ko mütochoba müle. Hütsüko kang yareba asang, Tsingrangba amüi la, khümcho norochoba. Hi anyemüyanung, Tsingrangba ra tsaya ya nguchi. Amüthe ra dong lile, akhi ra dong lile, asitsa ra dong lile, ta arete nü, patsa Tsingrangba nü, iya zi kya ba kang, bichichoba, ngude, Tsingrangba khyang khütang anengse jüre nü ko nang, akang yuzi roh-i, akhi kya kang yarebe doi liroba, khüta cho ko lümthing kang mütsa, yu kya akhi kya khüdu atsa, chomüchire. Tsingrangba yu yang himülanung. Ihnü Tsingrangba yu chenye lang ihsa te changdanyaba. Khinung throchehba tsang Rom akhi asang yung thre lanü thre ke. Romans chapter 3, verse 10 to 18. Hütsü ihnü hita khire. Amüsa yunü yocho gyo. Amüsarü süsü mühle, khüdusü mühle, anyichehrü süsü mühle, Tsingrangba yangchirü süsü mühle. Tsingrangba tenü, atümung zako, arüh atümung tsimiko, atsa nguchirü süsü mühle, khüdusü mühle. Arüh linga kong kangtrucho gyo lile. Arüh mühle atsa yochenung bichire. Arüh be gapla mürümüyü lile. Arüh be chokechola ko akanü jing lile. Arüh jing shekadonung atsaya. Arüh lang langla atsanyang ko arodo lile. Arühnü adachi lang mümüdhe. Arüh bete Tsingrangba trüba mühle. Akang shitse lang. Ihnü Tsingrangba yu chah chekeba, ihsa te Tsingrangba yu khürü changdanyire. Hiba limih nyitsarüti, khode ihsanü lümthingro. Sonü khode ihsanü, hiba limih la nyitsarüti hi lümthingro. Ihsa akang hi tsü, hiba limih yang, lede linungba, ihsa müroko, ihsa apümnü müdhele. Azikyarü kyoba sü, nyümong khüdu alimih nguchi thümnung. Alirü, amüdherü, angurü. Limih la hechi, Donald Trump, Americarü President ba sü, nyümong khüdu abi limih bichanung. Indiarü anengkong, ihsa Prime Minister Modi nye, abi sü nyümong khüdu, nguchi changbenung. Abi alimih nguchi thümnung. Ihsa akang hi shitse lang khüdula ihsa nyümong müku tsenü yale. Hiba shitse lang la, akang shitse lang la tsede. Nünü ko ihnü tungshir. Hiba limih la nyitsarüti amüsa langla tsürü süsü mühle. Khode ihsanü alimih hi thing müthehcharo. Alimih la, tsuwa yuwa amütsa uba du. Phamüling ati uba du. Nyitsarü, thelarü kala amüi changbe. Turü ko tsuzarü kala amüi changbe. Aninü ani dü müthingcheba. Ani dünü ani müthingcheba. Nü tsü la müroro. Amülang la tsü nyeba. Ko shekado. Ani dünü ani keseba. Aninü ani be keseba. Tsuzarünü atwa ko au keseba. Chenye alimih tsü hütsünü chingnü lile. Ihsa apümnü hütsü müthehnü lile. Ko hiba shitse langla. Nü te akang. Tsingrangbanü tsü yubucho. Sa chichinü. Nü tsürübai. Hütsüko nünü. Ade Tsingrangbanü. Nü kang tsü yingnü. Te kinü yubuchade. Nü khüiba langla tsüyaro. Yusi atsa Johan. Akhi tremaya. Gospel John chapter 14, verse 1 to 6. Khode ihsanü thingrünü. Jisu-nü. Jisu wüba lang. Jisu tsüba lang. Sürünü tsürong. Arüh ninglang yangdi. Abüdongbanü, ih khehlang würo, nührünü müdhele. Ihnü wünung, nührü nengdang lichah rungnümnung, thali ronung, ihnü nührünü nung. Nührü dülongri Tsingrangba yula ihsa te yonü lile. Hütsüba langla süsü würü müli beko. Jisu tsüba langla würü nyitsarü zarü beko. Chenya limih atsanyanü jingba, limih mükyamarünü jingba, Jisu tsüba langla tsürü khütang zarü beko. Hiba kula bümrüti, nü khüiba langla tsürü. Jisu wüba langla, Tsingrangba rü yanglih, amüsaba yanglih yang tsüba la, nü tsüyarü. Nü shutsa mükyamrü. Atheba nü anitpü mütingchiba. Anitpü nü atheba mütingchiba. Müi mülümba. Süsonyaba. Müpsenyaba. Langla nü tsüyarü. Kukhidi, akangdi, Christian yutsürüti, Khrista chah yutsürüti, ihsanü khüdibi sonü lümting sonyare. Ko ihsa kang, nyümong müku külüpchinü, nü ko yezi kya kangba, Tsingrangba-nü, khüiba langla nü tsü sonyaro, hütsüba langla nü tsünü, likhang nü müwanung. Ta hütsü jümnü, mümemi yang tsüba la, nü tsüyarü, nü rükukhi tsüyarü, khüiba langla tsürünang, chinyilang, nübu ko nübükyünü, khüdibi lümting sonyare. Tsingrangba yula yochoroi, Rom akhiya sangla ihsanü, khiba la yochoroi. Arüh yola, atüachi tsü mühle. Arühnü atüachi lang mümüthe, arüh bete Tsingrangba trüba mühle. Ihsa chochehchehcho, yuva apüm jünirü khülusohba. Ihsanü süchichehcho apüm jünirü mütikehsohba. Langla, nyümong müku nü tsürü mah-o. O jünirü khüdu, chongchanü liba, rükuba. Atsa Samaria roh-i. Rükuba, akang khüdu. Nühnü jünirü khüdu te du sa tsü nguchinü mülio. Yujeba langla, amütsi lang tsiyaba nühnü noronü. Yujeba langla, nühnü münü-o, jünirüti lümting sonyare. Yutsürüti, nü tsüroba lang, lang tsü khüdibi lümting. Hiba kula, ihsa khütoi züronü bümro. Nü kang lirode, nühnü tu nguchicho. Hila, officer adrong, pümnung kohle. Retire, nügarü yola nü chirü thsaba, nügarü yola nü kong thsaba, retire thsarü silnung kohle. Ade present, gazetted officer adrongnung kohle. Aikyarü, ade hajara shirü sü pümnung kohle. Alirü, thangchi liba nyitsarü sü pümnung kohle. Ta nü tsüroba lang tsü, khüibila rocho. Nühnü khüdibi lümting. Amüsa la nü rocho-a. Nü thsanyicho thsa, nü nguchinyicho nguchi, nü tsunyicho tsu. Tsünü rocho, nühnü lümting. Ta Tsingrangba-nü, chünye ihsa te kangba tsü, amüsa langla, ade didunü sü, tsü sonyare. Nü tsüba, tsübanung tsü, chünye didunü sü, amüsaba, yujeba lang kheh lirong, Jisu tsüba lang, yusi atsa John la yochoroi, Jisu wüba langla. Tsingrangba-nü, nü tsü sonyare. Amüi jünirüti, ihsa kang hi, Tsingyuvarü, Ecclesiastes, chapter 3, verse 18 to 19 la. Tsingyuvarü ahi 3 yong 18 ko 19 la. Nyitsarü tsü kanglongrü tenang atsauba mah ako yonü lile. Ihsa nyitsarü hiang. Nü khütoi müla, nü khütoi müthe, nü khütoi alirü tsanye, nü Tsingrangba mümüthe khanglang, Tsingrangba yunü yoba tsü. Nyitsarü tsü, kanglongrü tenü tuba mah ko, Tsingyuvarü ahi 3 yong 18, 19 la, nührünü kiting. Nyitsarü hi kanglongrü tenü tuba mah ko yonü lile. Nü Tsingrangba mümüthe khanglang, ih Tsingrangba mütsap khang, nü limih la he chi linye, nü ti chi linye. Nü Tsingrangba mümüthe khang, nü tsü kanglongrü tenü pokiba. Kanglongrü roye ko yonü lile. Ama, kanglongrü tenü tusüba mah ako Tsingyuvarü tsü yoli mah. Lümlong alibong tsünü yoli mah do. Kanglongrü amnü müle. Nü tsü tsü te müchang ta tingle. Ih tsü tsü te müchang ta tingle. Tukulüpcho Tsingrangba amnü tsü ihsa lang münü so khanglang. Tsingrangba lümcho la akang tsü müli khanglang. Nü tsü limih la khütoi ihsa. Amüla tsanye nü tsü kanglongrü te kitanü yonü lile. Hütsüko riwürü Paul nü Second Timothy chapter 4 verse 7 la. Anyüba Timothy ahi 4 yong 7 la. Riwürü Paul nü. Yu atsa khüdu yonü lile. Yutsirüti, chenye ihsa kang la. Hütsü cha chekenü, nü yutsi la ting ting linung shulüm. Ih yutsi la khüm khüm khüdi linung shulüm. Müshe liba. Beku, Tsingrangba re yanglih müchide, tse tu tse wünung shulüm. Riwürü Paul nü. Hita yonü lile. Ihnü khüta tsü khüta ko. Ihnü chidam chi shang ko. Ko ih nengdang akoh kuthri yoba chale ko yonü lile. Ihsa yutsirüti khütoi liro. Chenye ihsa kang la, riwürü Paul nü yocho kyonü, ihsa tseba tsü, chenye ih Dimapur roba tsü, roh-i müchire nünü, chenye nührü yola, Tsingrangba yu changtanü müyacheba tsü, langwün lanü zabeba tsü. Langwün lanü zare nünü, ade Tsingrangba yu choyanung müliba tsü. Ta rochichonü, shomang ko chenye, Tsingrangba yu khüdu dusa, chomüchinung tsü kang re. Paul nü yoba tsü, ihnü la, achang chi shang ko. Ihnü khüta tsü tsü khüta ko. Chidam chi shang ko. Ko ih nengdang, akoh kuthri yoba chale ko yonü. Paul nengdang du mah, riwürü Paul nengdang du mah, ta limih la likap la liba. Yutsirü apüm, aikya amüla, adirü, aikyarü, alirü, ailümrü apümnü, sürünü Tsingrangba jingte azikyah kang yutsiro. Arüh khyang Tsingrangba re yanglih tsü yoba chale. Nü khyang sü yoba chale, khyang sü yoba chale. Aikyaba khyang sü yoba chale, amülaba khyang sü yoba chale. Riwürü Paul nü yocho kyonü, nü khyang sü yoba chale. Rong chanirü, ihsa ro yapse nü mülinung. Tanye ihsanü shemüsuba. Atüta shila, chenyang da shila, nü tseroba langla, mümüchung likhanglang. Amüchungba langla tsü, nyümong müku tsenung. Tukulüpcho hiba shang atsanyang nü jingbigo. Chenye hiba shang la limih tsü ting müthe khanglang. Atsanyang nü jingbigo. Shekhato nü jingbigo. Yuje mücho nü jingbigo. Amü kyu nguchiba la, Tsingrangba mükünyangba, Tsingrangba longri sohba shang tsü chünye ihsa te ro mütobeko. Libo ahi thro, Genesis chapter 6, verse 11 to 12. Libo ahi thro yong thre kena, thre nyela. Nyitsarü nü amünyi tu nguchicho ngu Tsingrangba wücho eko yonü lile. Noah shangla, Tsingrangba nü dongbi yoko. Noah te yoko. Noah nü dongbi tsing yoko. Nührü lasih tsamülang. Ihsa limih tsütonung tsingronung e. Tsingrangba nü tsing müthenung e. Ta limih nyitsarü nü azong chah khüdunung. Azong chah sing atsungba chah khüdunung. Hütsüla müdingchinung. Nyitsarü nü sitsanü. Hütsüba bekhyah sü chocho e. Ta khode kimülüm zero chonü, limih la liba nyitsarü apüm vochi changbe choba ihsa nungure. Chünye hiba shangla. Khode ting müthechero. Alimih la mübü müshia tiuba. Nüta nü hinü alimih jingbeko. Telarü mütingcheh tabanü limih jingbeko. Limih la müpseh ta shekha tobanü alimih tsü jingbeko. Noah shangla mükyo. Chünye alimih ting müthechang. Noah shang tenü amütsauba shang khüdu robeko. Hütsüla chünye amüi chenirdi nü tsürübai, ih tsürübai. Hütsüeko. Rong. Ihsanü amünyi limih lanü zaba. Amünyi nguchitenü zaba. Nü tsüroba, nü khenyeba, nü mükhyaba, nü tsunyeba yongyeba bambe jeba, Tsingrangba rü lümchola. Nü ade kang khüdoi tsübanung nü tsüla. Ih ade kang khüdoi tsübanung nü tsüla. Tsingrangba lümchola tsünü. Hiba akang shi tsüla, Tsingrangba yunü yochoroi. Tsingrangba rü yanglih nengdang. Atsa nguchinü, yuje chonü, akang li okonü, Tsingrangba yu kikyanü, ihsa te zikare, anyisirü apüm Tsingrangba nü müwajang. Khütang künyangre, Tsingrangba rü yu arangcheh, yutsirüti te, chomüchi, tsachi, yuchisohde, Tsingrangba nü nü kang ko tikehbala, mütozah müwajang. Khütoinü Tsingrangba yu yuchiko, Tsingrangba yu yuchirü apüm müwajang. Yuchinü, hiri yu atsati ihsa akang la, akang lisohnung. Ihsa apümnü dangkhidangnang Tsingrangba rü yu tsü khyüchonung.